Бата-Цырен Хандамаев. Ага Хангил. Ага Могойтын харгын хойно Ага Хангил жэрынэ. Анхан эндэхи коммунаһаа артель болоһон намтартай. Дүрбэн бага колхозууд дүтэ-дүтэ байдаг һэн. 50 оной зун һэн, тааража үгөө ойлголсожо, техникын хүсэ нэгэдхэжэ, томо колхоз болоһон юм. Үлдэргэ, Жэбхээһэн, Хилгэндэ үргэлжэ манай нютаг юм. Булагта, Нарин, Хулинда, бултадаа манай голнууд юм. Эндэһээ намтараа эхилжэ, эрдэмэй дээдые шудалһан зон энэ нютагһаа олон юм. Эхэнэр, эрэшье хамаагүй элдэб юумэндэ урагшаа. Баарга тэрэ сагта һэн, буряад зоноо суурхуулһан Базар Барадин профессор баһал эндэһээ гараһан юм. Түрүүшын багша Лодон Линховоин, тэрэнэй хүбүүн Лхасаран Линховоин түби дэлхэйдэ элитэй даа, тэдэнэр манай нютагай даа. Докторой ехэ зэргэдэ Доржиев Даши-Нима хүртөө һэн. Даши-Дондог Жалсабон профессор дээдэ һургуулиин ректор һэн. Дайнай газарта мордожо, дайсаниие дараһан баатарнууд, хүндэ хатуу ажалда хүлһөө гарган ажаллаһан хүндэтэ хүгшэд үбгэд Хангил соомнай олон даа. Түрэл нютагаа суурхуулха түрүү зонууд олон даа, Ага Хангилаа нэрлүүлхэ алишье талаар тэгшэ даа. Нүгөө морин урилдаанда нютагаймнай хүлэгүүд гартаагүй, хаанашье болоһон урилдаанда харбахадаа һуршаднай мэргэн юм. Эрхим бүхэ тренер Этигэл Эрдынеев суутай юм. Бүхэ барилдаан болоо һаань, Бутитов Цыден диилдээгүй. Энэ һайхан нютагтаа, элдин тала дайдадаа, эжы абын буянгаар элбэг баян һууял даа.